नमस्कार, में जीवन ज्योति। अज्ज फिर तुंʼदे सामने लेइयै आई आं अपने डुग्गर दा इक होर सलूना, जेह्दा नांऽ ऐ सैल्ले रौंगें दी सब्जी जां सैल्ले रौंगें दा सलूना। सैल्ले रौंग जेह्ड़े न, जिʼयां तुसें सभनें गी पता कि इʼनेंगी छल्लियें कन्नै दे सीजन च लांदे न। जिसलै छल्लियें दी लाना शुरू करदे न, उʼनें दिनें गै लोक रौंग बी कन्नै गै खलारी ओड़दे। एह् जेह्ड़े सैल्ले रौंग होंदे न, इंʼदा सोआद गै बक्खरा होंदा। साढ़े इʼनें कंढी लाकें, डुग्गर लाकें, प्हाड़ी लाकें इंʼदियां, सैल्ले रौंगें दी घट्ट कोला घट्ट बक्खरियां बक्खरियां कोई 10 चाल्ली दियां पकवान जां डिशेस बनदियां न। इʼनेंगी लोक कुसै न कुसै तरीके कन्नै खंदे न। इʼयां कच्चे बी अस इʼनेंगी छिलदे छिलदे गै खंदे रौंह्दे हे। साढ़े ग्रांऽ, साढ़े अपने घर एह्दे बड़े बड्डे बड्डे क्यारे लांदे होंदे हे ते सारी सारी ध्याड़ी लग्गी जंदी ही सानूं रौंग कट्ठे करदे, चुगदे। बड़ा गै मजा आंदा हा। चुगदे चुगदे बी अस खंदे रौंह्दे हे। सैल्ले रौंगू, चिट्टा रौंग, मतियां सारियां वैरायटियां एह्दियां रौंगें दियां होंदियां न। ते एह्दियां मतियां सारियां, जिʼयां में पैह्लें बी आखेआ, सब्जियां बनदियां न, सलूने बनदे न, ते जां फिरी होर बक्खरे बक्खरे तरीके कन्नै। अज्ज जेह्ड़े अस बनान लग्गे आं, एह्दे आस्तै में त्रै आलू लेई ले, त्रै गंढे लेई ले, त्रै टमाटर लेई ले ते लस्सन इत्थै में थोह्ड़ा ज्यादा रक्खे दा, पर में पाना थोह्ड़ा ऐ। कड़ाही असें रक्खी लेई। इसी तुस चाहो ते कुकर च बी बनाई सकदे ओ, पर में इसी कड़ाही च गै बनानी ऐ, एह्दे च थोह्ड़ा खड़ा खड़ा बनदा। ते बस, असें कड़ाही रक्खियै थोह्ड़ा नेहा तेल पाई लैना। तुस चाहो ते इसी घ्यो च बी बनाई सकदे ओ जां रिफाइंड तेल च, जिʼयां बी थुआढ़ा मन करै। ते इत्थै असें थोह्ड़ा जेहा तेल लेई लेआ, सरौं दा तेल ऐ। ते इत्थै एह् जेह्ड़े थोम ऐ, एह् में 8-10 तुरियां लेई लैनियां ते इʼनेंगी असें कुट्टियै पाई लैना। अगर थुआढ़ा मन करै कि तुसें थोम जां गंढा नेईं पाना, तुस इसी छोड़ी बी सकदे ओ, पर अज्ज जेह्ड़ा में सलूना बनान लगी आं, ओह् में इʼयै बनान लगी आं। इसी तुस फुल्के कन्नै, पूरी कन्नै, कुसै चीज कन्नै बी खाई सकदे ओ। बड़ा गै नंद आंदा। सैल्लियां में इक दो मर्चां कुट्टी लैनियां कन्नै गै, ते फ्ही असें बस बनाना शुरू करी देना। एह् जेह्ड़ी साढ़े डुग्गर दी, जिʼयां में बार बार वीडियो शेयर करनी ऐ, कोई बी सब्जी सलूना बनाना कोई औखा कम्म निं ऐ। दो इत्थै में लाल मर्चां पाई लेइयां सुक्कियां। सब्जी जेह्ड़ी ऐ, अज्ज दा सलूना जेह्ड़ा ऐ, में थोह्ड़ा त्रिक्खा त्रिक्खा बनाना, ते ओह्दे आस्तै पाई लेआ में थोह्ड़ा हारा जीरा, ते कन्नै गै में जेह्ड़ा गंढा ऐ, इसी में कुट्टना निं ऐ, इसी में कद्दूकस करी लैना, छूरी लैना। बस, इसी छूरियै गै असें पाई लैना। हून असें दिक्खना तेल थोह्ड़ा जेहा गर्म होई जाए ते साढ़ा जेह्ड़ा जीरा ऐ, एह् तिड़कना शुरू होई जाए, ते बस, असें मसालें गी उʼआं गै भुन्नना जिʼयां तुस बाकी मसाले भुनदे ओ। ते पैह्लें असें पाई लैना लस्सन ते मर्च, जेह्ड़ी असें कुट्टियै रक्खी दी ही। एह् थोम दा जिʼयां होई जंदा, इसी असें सड़न निं देना, इसी में थोह्ड़ा कच्चा कच्चा गै रक्खना। थोम मिगी वैसे बी सब्जियें च बड़ा शैल लगदा, होर इʼयां बी तुसें सारें गी एह्दियां मैडिसिनल प्रापर्टीज़ बी पता होनियां। ते एह् दिक्खो, गंढा बी असें छूरियै रक्खी लेआ, एह् बी पाई लेआ। इʼयां करियै गै असें टमाटर बी करी लैना। ते बस, इसी असें थोह्ड़ा जेहा पक्कन देना, उʼआं जिʼयां तुस बाकी सब्जियें आस्तै अपना मसाला जेह्ड़ा भुनदे ओ। साढ़े डुग्गर दे जिन्ने बी सोआद न, बड़े गै सखल्ले न। इʼनेंगी बनाना कोई मुश्कल निं ऐ। जेह्ड़ियां बारी बारी दियां चीजां न, खानियां जरूर चाहिदियां। हून एह् मेरा जेह्ड़ा कुंडू ऐ, एह्दे च जेह्ड़ा लस्सन बचे दा हा, एह् बी में धोइयै बिच्च गै पाई लैना। ते बस, इसी असें पक्कन देना, तां तक असें अपने टमाटर त्यार करी लैने। टमाटर बी असें इत्थै छूरने गै न, कद्दूकस गै करियै पाने न। थुआढ़ा अगर मन करे ते तुस इसी कट्टियै बी करी सकदे ओ, पर में इत्थै इसी इʼयां गै करना। ते कन्नै गै में थोह्ड़ा हारा अदरक पाई लेआ, इक डली हारा। ते सोआद जेह्ड़े न, खैर, ओह् जीभा दे गै होंदे न इंसान दे, पर अगर तुस कोई बी अपनी रुट्टी जेह्ड़ी ऐ, उसी थोह्ड़ा हिरख लाइयै बनाओ, मन लाइयै बनाओ, ते सोआद, मिगी लगदा, शायद थोह्ड़ा बधी जंदा होना। कन्नै गै असें पाई लैने एह्दे च थोह्ड़े हारे बसार। एह् बसार जेह्ड़े न, एह् बी साढ़े घरै दे न। थोह्ड़ी हारी पाई लैनी इत्थै मर्च। एह् मर्च में कुट्टियै रक्खी दी ही घर गै। लून अपने सोआद अनुसार पाई लैओ, जिन्ना तुस खाना चांह्दे ओ। कन्नै में पाई लेआ थोह्ड़ा हारा सुक्का बीन जेह्ड़ा कुट्टियै रक्खे दा। बस एह् दिक्खो हां, मसाला साढ़ा होना शुरू होई गेआ। असें हून एह्दे बाद पाई लैने टमाटर। ते तुस चाहो ते इसलै टमाटर कोला पैह्लें जां टमाटर कोला बाद च, जिʼयां थोह्ड़ा भुज्जी जंदा, तुस एह्दे च मलाई बी पाई सकदे ओ जां फ्ही क्रीम बी पाई सकदे ओ। पर में अज्ज सिद्धा सिद्धा गै बनाना। ओह्दा बी वीडियो शेयर करगे। पैह्लें पैह्लें ते बड़े शैल रौंग टोकरू भरी भरी बनांदे होंदे हे अस, लेई लेई आंदे हे। हून अज्जकल, अज्ज मिगी बजार लब्भे हे थोह्ड़े हारे, आखी आई ही उसी होर बी मंगाई देओ, पर उम्मीद निं ऐ, कीजे हून ब्हार खत्म होने आह्ली ऐ, रौंग सुक्कना शुरू होई पेदे न। ते बस एह् दिक्खो हां, जिʼयां साढ़ा एह् मसाला रिज्झना शुरू होई गेआ ऐ, ते उʼआं गै असें थोह्ड़ा हारा एह्दे च, उस्सै भांडे गी असें छल्लियै, ओह् बी पानी दे बिच्च गै पाई लैना टमाटर आह्ला। ते फिरी असें इसी मसाले गी 2 मिनट आस्तै फ्ही रिज्झन देना, जां तक्कर एह् तेल निं छोड़ना शुरू करदे। तुस चाहो ते इसी खट्टियै बी रक्खी सकदे ओ, ते जां फ्ही इʼयां गै। एह् दिक्खो हां, थुआढ़ा मसाला जेह्ड़ा ऐ, एह् त्यार होना शुरू होई गेआ। इसी असें, एह्दे च गै हून असें जेह्ड़ी रौंग न जां आलू ऐ जेह्ड़ा साढ़ा असें लेदा, उसी बी असें एह्दे च गै झस्सी लैना शैल करियै। होई सकदा मेरे बनाने च कोई कमी रेही होऐ। में थोह्ड़ी रोटी जेह्ड़ी ऐ, जेह्ड़ी बी साढ़ी रोटी में बनानी आं, थोह्ड़ी सिद्धी सिद्धी बनानी आं, जैदा ते मिगी आंदी निं ऐ। एह्, इसी असें शैल करियै एह्दे च गै पकाना 2 मिनट आस्तै। ओह्दे बाद फ्ही असें पानी पाना। पैह्लें इसी असें एह्दे च गै झस्सी लैना। आलू बी असें कन्नै गै पाई ले। अगर तुहानू थोह्ड़ा जेहा होर हैवी खाने दा मन ऐ, ते तुस इसी, इʼनें आलुएं गी तलियै बी पाई सकदे ओ, पर में इत्थै इसी इʼयां गै पाया। एह् दिक्खो हां, इसी असें शैल करियै पकाई लैना, ते पकाने दे बाद फ्ही असें पानी पाना। लून में थोह्ड़ा जेहा घट्ट पाया हा, मिगी लग्गेआ शायद घट्ट निं होए, थोह्ड़ा लून होर पाई लैन्नी आं। जिʼयां में तुहानू पैह्लें बी आखेआ, लून तुसें अपने सोआद अनुसार पाना, जिʼयां तुहानू, थुआढ़े परिवार गी पसंद होए। मर्च बी तुस अपने अनुसार पाई सकदे ओ। ते हून असें इसी इʼयां गै पानी, जिन्नी हारी सब्जी तुहानू चाहिदी, उन्ना पानी पाई लैओ, ओह्दे कोला थोह्ड़ा हारा बद्ध, ते फिर इसी मिट्ठे मिट्ठे सेक पर पकने आस्तै छोड़ी देओ। दो चार बारी इसी चलांदे रʼवो, दिखदे, पता लग्गी जाए कि एह् बनी जां नेईं बनी। जिʼयां में पैह्लें बी आखेआ, तुस अगर बड़ी जल्दी बनाना चांह्दे ओ, तुस कुकर च बी दो सीटियां लोआई सकदे ओ, पर में इत्थै इसी कड़ाही च गै बनान लग्गी आं। साढ़े इʼनें डुग्गर लाकें च पैह्लें पैह्लें मते सारे रौंग दियां किस्मां लांदे हे लोक। काला रौंगू लगदा हा, काले रौंग लगदे हे, चिट्टे रौंग बक्खरे लांदे हे लोक। थोह्ड़ा जेहा में इत्थै पाई लैना गर्म मसाला। बस, एह् दिक्खो हां। अच्छा, लास्ट च, अखीर च में केह् करनी आं, कोई बी मेरी सब्जी ऐ, उसी में तड़का जरूर लान्नी आं। इत्थै में थोह्ड़ा जेहा देसी घ्यो लेई लेआ, थोह्ड़ी हारियां पाई लेइयां मर्चां, ते इक दो में कलियां जेह्ड़ियां लस्सन दियां हियां, उʼनेंगी में कट्टियै पाई लेआ, कुतरियै पाई लेआ। अगर तुहानू लस्सन थोम पसंद नेईं ऐ, नेईं शैल लगदा थुआढ़े परिवार गी, ते तुस इसी छोड़ी बी सकदे ओ। तड़का अगर नेईं बी थुआढ़ा मन करे ते मत लाएओ, पर एह् जेह्ड़ा तले दा लस्सन ऐ घ्यो च, एह्दा सोआद बक्खरा आंदा। एह् जेह्ड़ियां मर्चां न, एह् साबत गै रक्खियां न में। सानू थोह्ड़ी त्रिक्खी रुट्टी जैदा पसंद ऐ। बस, आखर च खाने कोला पैह्लें इसी असें लाई लैना तड़का, ते बस, एह् तुड़का लाइयै तुस इसी गर्म गर्म खाइयै दिक्खेओ। एह् सोआद जेह्ड़ा इन्ना जैदा होंदा ना, मन निं करदा इसी छोड़ने दा। एह् साढ़े डुग्गर दे सोआद न। इʼनें चीज़ें गी अगर मार्केट च, बार बार में आखनी आं, कोई खरीदग नेईं ते अगले साल लोकें गी लाने दा मन नेईं करदा। इंʼदे सोआद इन्ने अच्छे होंदे न, इन्ने शैल होंदे न कि इक बारी तुस बनागे, थुआढ़ा अगली बारी मन जरूर करना। जिʼनें खाद्धे दा होना, उʼनेंगी ते पता होना। उम्मीद करङ तुसेंगी अज्ज दा मेरा वीडियो पसंद आया होग। बनाएओ जरूर अपने डुग्गर दे सोआद, सभनें गी खलाएओ सैल्ले रौंगें दी सब्जी जां सैल्ले रौंगें दा सलूना। तुंʼदा सभनें दा मता मता हिरखी मल्हार।